बाखंया नां दु यता स्वः खः दयेकूम्ह बाछा, बाखं मुंम्ह प्रेमबहादुर कसाः। बाखं थथे न्ह्याइ। न्हापा न्हापा चीनय् आश्चर्यगु छता वस्तु आविष्कार जूगु जुयाच्वन, वइत सिनासा धाइगु। उकी अथे न्ह्याबलें यता अर्थात् उत्तर दिशा स्वइगु खः खः। उकी छम्ह मनूयागु मूर्ति दयाच्वनी। व मूर्ति सदां यतापाखे जक फहिलाच्वनीगु। व खःयात न्ह्यापाखे स्वकूसां मूर्ति चाःहिलाः यतापाखे स्वइगु जुयाच्वन। कोटे धाःम्ह न्हापा न्हापायाम्ह बाछा छम्हय्‌सिनं थ्व अनौठागु खः दय्‌कूगु जुयाच्वन। कोटे धइम्ह युही धाःम्ह बाछाया काय् खः। कोटे ल्याय्म्ह जुइवं वया बौ युहीया थासय् बाछा जुल। व नकतिनि नकतिनि बाछा जूबलय् सियु धाःम्ह मनुखं विद्रोह यानाः तसकं दुःख बिल। थ्व विद्रोहीया थः जुजु जुइगु बिचार जुयाच्वन। थ्व बिचारं वं तःक्वः हे लडाइँ यात। थ्व सियु छम्ह साप हे मभिंम्ह जादुगर जुयाच्वन। वइगु छ्यं नँयागु, वइत त्याके फुम्ह मनू हे दुगु मखु। कोटें थ्व विद्रोही नाप लडाइँयात थःगु फौज न्ह्याकल। ताकुरोफ धाःगु ख्यलय् निगुलिं फौज ध्वदुत। कोटें बहादुरीसाथ शत्रुयात हय्‌कल। जादुगरं लडाइँया ख्यः छगुलिं ख्वातुक खसुं भुंकाबिल। बाछाया फौज इतःमितः कनाः लँ माःजुतले सियुं बाछाया फौजयात ध्वंलानागुलिं दंग जुयाः थःगु फौज लिछ्याना यंकल। बाछाया सिपाइँत न्ह्याक्व बल्लाःसां, न्ह्याक्व बहादुरी जूसां व विद्रोहीनं तन्त्रमन्त्र यानाः न्ह्याबलें उम्के जुयावनीगु। कोटे लाय्‌कुलिइ लिहां वन। थ्व जादुगरयात छु यानाः गथे यानाः त्याकेगु धकाः न्याक्क गौर यानाः बिचाः यात। वइत मबुकुसें त्वःते मखु धकाः वं क्वःछित। यक्व ताउत बिचाः यानाः आखिरय् सदां यतापाखे स्वयाच्वनीम्ह मनूयागु मूर्ति दुगु सिनासा वं दय्‌कल। मुलुं न्ह्याबलें उत्तरपाखे जक स्वयाच्वनीगु थौं मामुली जुयाच्वने धुंकूगु परकाल धयागु वस्तु उगु इलय् दुगु मखुनि। लँ क्यनीगु थ्व ज्याभः दुगुलिं वइ मनूतय्‌त इतःमितः कंकाः ख्यायेत व जादुगरं सिर्जना याइगु ख्वातुक खसु खनाः बाछा ग्याये माःगु मन्त। कोटें हानं सियु नापं लडाइँ यात। सिनासायात फौजया न्ह्यःने तयाः लडाइँया ख्यलय् न्ह्यज्यां वन। घमासान लडाइँ जुल। बाछाया फौजं विद्रोहीत ख्याख्यां यंकल। जादुगरं छुं शब्द उच्चारण यायेवं खसु ख्वातुक लडाइँया ख्यलय् क्वहां वल। तर आः बाछाया सिपाइँ छम्हय्‌सिनं हे खसुया परवाह मयाः। सुं इतःमितः नं मकं। कोटें सिनासा जक ध्यानय् तयाः लँ लुइकाः भचा हे मद्वंक थःगु फौजयात निर्देशन बियाच्वन। विद्रोहीया फौजयात लित्तु लिना यंकल। छगू तःधंगु खुसिथाय् मथ्यंतले लिना यंकल। कोटे व वइ मनूतय् मतिइ थ्व खुसि तसकं बाः वयाच्वंगु दु, छिना वनेगु असम्भव धकाः च्वन। सियु थःगु जादुया बलं फौज सहित खुसिया पारिइ थ्यंकाः छगू क्वाथया दुने च्वनाच्वन। खुसिं यानाः न्ह्यज्याये मफुगुलिं कोटे सिक्क निराश जुल। शत्रुयात लिलाके त्यंबलय् हे खुसिं वइत पनाबिल। वं छुं याये फुगु मखुत, छाय्‌धाःसा उगु बखतय् नां अर्थात् डुंगा धइगु नं दुगु मखुनि। अकिं बाछानं अन दकलय् सकलय् न्ह्याइपुगु थासय् पाल ग्व धकाः उजं जुल। छन्हु जुजु पालं पिहां वयाः घौपलख उखेथिखे चाःह्युह्युं पुखुइथाय् थ्यंकः वल। थन पुखुइ सिथय् फ्यतुनाः बिचारय् लुकुबिनाच्वन। हेमन्त ऋतुया याम, पुखुइ सिथय् बुयाच्वंगु सिमां हाया वयाच्वंगु हः पुखुलिइ उखें थुखें लखय् जुनाच्वन। व बेलय् लाक्क कोटेया ध्यान पुखुइया सिथय् छम्ह माकचायाके लाः वन। व चिकिचाधिकःम्ह माकचां सतिकसं लःया द्यने च्वंगु छहः हलय् वनेत कुतः यानाच्वन। आखिरय् वनां त्वःतल। थ्व हः लखय् न्ह्यान्ह्यां याकनं हे पुखुइया पारिइ थ्यन। थ्व चिकिचाधंगु घटनां यानाः व चलाखम्ह बाछायात सिमा हलं माकचायात पारिपट्टि यंकू थें हे वइत व वया मनूतय्‌त खुसि पारिपाखे यंकीगु छुं वस्तु दय्‌केगु कुतः याये माल धइगु बिचार वल। थ्व वस्तु दय्‌केगु ज्याय् वं ल्हाः तल, दय्‌कु दय्‌कुं वन। आखिरय् संसारय् दकलय् न्हापांगु छगः नां अर्थात् डुंगा दय्‌कल। थ्व सफल जूगु खनेवं वं थः मनूतय्‌त मेमेगु नं दय्‌के बिल। दय्‌कु दय्‌कुं फुक्क फौजयात गाक्क नां अर्थात् डुंगा तयार जुल। कोटें थःगु फौज खुसिया पारिइ यंकाः सियुया क्वाथय् हय्‌काल। वइ पूरा विजय जुल। जुगांजुगंनिसें वइगु देशयात दुःख बियाच्वंगु लडाइँया अन्त यानाबिल। थःगु देशय् दक्वभनं शान्ति व उन्नति मदुतले व बुद्धिमानम्ह व भिंम्ह बाछा आरामं मच्वं। वइगु शासनय् तःदँ तक शान्ति व सुख भोग याये खंगुलिं प्रजाया व यः। थः जनतायात फाइदा जुइगु वस्तु आविष्कार यायेगुलिइ वं आपालं समय फुकल। नां व यतापाखे स्वयाच्वनीगु सिनासा बाहेक मेगु आपालं वस्तु दय्‌केत व सफल जुल। थ्यंमथ्यं 100 दँ तक शासन यात। छन्हु कोटें सर्गपाखे स्वयाच्वंबलय् सर्गय् आकाझाकां ह्याउँक ग्वात, अले लुँथें ज्वाल्ल थीगु छगू वस्तु पृथ्वीपाखे क्वहां वल। सत्तिक वसेंलि कोटें खन, थ्व ला छम्ह मलः जुयाच्वन। मलखं वयाः बाछाया न्ह्यःने छ्यं क्वछुकल। रानी व भारदारत थपाय्‌सकं ग्यात कि इपिं चिल्लाय् दंकाः हालाः बिसि वन। तर बाछानं मुसुक जक न्हिलाः इपिं सकसितं बिसि वने मते धाल। वं धाल, ग्याये मते, थ्व सर्गं वःम्ह दूत खः। थन जिगु म्याद फुत, थ्वं जितः काः वःगु। थुलि धयालि वं मलःयात गल। अले मलः सर्गपाखे थाहां वन। रानी व भारदारतय्‌सं खनाः चिल्लाय् दनाः हाल, "पलख आसे, जिपिं नं वये।" इपिं सकलें ब्वाँय् वनाः मलःयागु दाह्री ज्वनाः गयेत स्वत। तर उलिमछि मनुखं मलःयात गयेगु सम्भव मजू। इपिं यक्वसिनं मलःया दाह्री ज्वनाच्वन। मलः च्वय् थाहां वनेत्यंबलय् दाह्रीइ यान्तां प्यान्तां खायाः इपिं कुतुं वल। बाछा व सुं सुं भारदारत मलःया म्हय् छिंक च्वन। मलः सर्गतय् थपाय्‌सकं च्वय् थाहां वन कि धायेरम्ह हे वइत गये मफुपिं लाय्‌कूयापिं मेपिन्सं खने मदय्‌क वन। भचा जाय्‌काः धनुष छगू व बला छतु लाय्‌कूया पतांगिरी कुतुं वल। थुपिं सम्राट कोटेयागु खः। भारदारतय्‌सं थुपिं निगुलिं कयाः पवित्रगु चिन्ह थें यानाः लाय्‌कुलिइ सुरक्षा यानातल।